خضدار کا تفریحی مقام بھلوک، جہاں مقامی اور دوسرے اضلاع سے آئے ہوئے نوجوان اور بچوں کا پکنک پوائنٹ پر اپنے من پسند کھانے پکانے اور سیر و تفریح میں مصروف۔ بھلوک پکنک پوائنٹ پر ہر سال کی طرح اس سال بھی پکنک منانے والے نوجوان کثیر تعداد میں پانی میں نہاتے اور مزے مزے کے کھانے پکانے میں مصروف نظر آئے۔ خضدار کے علاوہ وڈھ، نال، سوراب، قلات سے اکثر نوجوان گرمی گزارنے بھلوک پکنک پوائنٹ کا رخ کرتے ہیں۔ خضدار ٹی دا ہندنو ہندنو ماشاءاللہ جاگہ جوڑ مسنے، کل آن زیبا ءُ، او ننا مخلوق بریرہ داڑے انجوائے کننگ کہ۔ داڑے درو داڑے حادثہ اس مسنے، ولدا نن کل مخلوق آن ہندا اپیل ءِ کینہ کہ بھئی داڑے نم بریرے، دیر ئنا دا سائیڈ آتے ٹی بھلا مکمل ہرا تہہ بریک، اونگ نما گزارش ءِ، کس نما ہنپبو، تھوڑی نقصان مریک۔ داڑے ہخس مخلوق داڑے بریرہ، کل تینا انجوائے کننگ کہ بریرہ، کل آن گزارش ءِ ننا کہ بھئی مہربانی کبو، تہٹی ہرا دیر نا بھلا جاگہ غاک اونگ نم ہنپبو۔ نن بسنن ایلم پکنک آ داڑے بھلوک آ، نن گروپ تو تینا اوار بسنن، نن داڑے انجوائے کننگ کہ بسنن، پین تین دیر اف، آبادی اف، داڑے ماشاءاللہ آبادی ارے، خوبصورت ءِ، ہر گڑا ارے، بھلوک آ بسنن۔ خضدار آن بسنن، نن تو پین کافی سنگت بسنو، جیسے کراچی آن بسنو، حب چوکی آن بسنو، دا بھلوک نا بھاز جوانو دیر اسے ماشاءاللہ، نن داڑے بسن پکنک آ۔ تو داڑے ماشاءاللہ بھاز جوانو ویو ارے، پکچر نا باسٹ، ویڈیو نا باسٹ، تو نن سنگت آتا ننا گزارش کینہ اگہ نم داڑے بریرے بھلوک آ ویڈیو ہم جوڑ کبو، پکچر وغیرہ، لیکن برائے مہربانی کبو داڑے کچرا کپبو، داڑے دیر کنیرہ سنگت آ، غسل ہم کینہ، بھاز صافو دیر اسے۔ اور خاص کر ہرا تار تپسہ او دیر اٹ بھاز پیہپس، دیر نقصان ہم تیک تا، تو کوشش کیر ہرا تار چارہ او پیر تہٹی، ہرا تار تپسہ تو بجی غسل کیر، تو ماشاءاللہ بھاز جوانو جاگہ سے۔ گزارش کینہ کہ ننا ہرا ٹائم آ عید آتا ٹائم بننگ ٹی ءِ، کرخ بھلوک آ، پین تین خشک سالی ءِ، نہ دیر اسے نہ پین اسے، ہچ اف، مخلوق بریک لیکن بھاز مر مر ئنا بننگ ٹی ءُ۔ لیکن او تینا بریرہ داڑے، ٹھیک بریر، پکنک منائفر، مسئلہ دادے کہ او لاپرواہی کپس۔ دا ننا ہندن سمجھہ کرخ بھلوک نا دا دیر آ یانزدہمیکو واقعہ ءِ۔ داٹی ارٹمیکو انتظامیہ ہرا ننا خضدار نا انتظامیہ ارے، داڑان نن اپیل کینہ کہ کوئی اسہ ریسکیو ٹیم اس یا گڑاس موقع غا مطلب ننے سر مرے، لیکن ہچو دا انتظامیہ تو ہچ افک۔ نن برائے مہربانی ہندا وجہ آن مخلوق آن بھی گزارش ہندا کینہ کہ بریر، ٹھیک ہے، پکنک کیر، لاپرواہی اٹ کپس، نقصانیک انسان بندغ نا نقصانی ہے، نقصانیک مننگ ٹی ارٹ۔ اس موقع پر نوجوانوں نے اپنے تمام ساتھیوں اور پکنک پوائنٹ پر آنے والوں سے التماس کرتے ہوئے کہا کہ پکنک کریں مگر پانی میں نہاتے ہوئے خیال رکھیں اور خصوصاً پانی میں کچرا وغیرہ پھینک کر گندا نہ کریں۔ رپورٹ مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔